Kitabu cha Mairi ya mwango wa 79. Ewe Mulungu, at'u a mataifa madzaivamia ts'i ya kwako, madzarangiza ukolo hekalu ra kwako. Ee, madzaihenda Jerusalemu kukala gandzo, madzaricha nyufu za ahumikio zikale chakurya cha unyama wa kubururuka, madzairicha miri ya aaminifu a kwako ikale chakurya cha nyama a tsakani. Mamwaga milatso yao here madzi kahi za Jerusalemu yosi, na k'ahakalire na wa kuazika. Fudzakala ut'u wa kuorwa ni mataifa jirani, o madziofudengereka manafutseka na kufusholera. Ewe Bwana, undatsukirwa hatha rini? Vidze undatsukirwa hatha kare na kare? K'oro za kwako zindakala here moho hatha rini? Gamwagire k'oro za kwako mataifa gasigokumanya, thawala za ao masiokuabudu. Mana madzaarya at'u a Jakobu na makalo gao madzaganonganonga. Fuadhibu kwa ut'u wa makosa ga akare ehu, richa mbazizo zifufinikire haraka, kwani futsoweka zhomu. Fusaidhie, h'ewe Mulungu, mwokoli wehu, kwa ut'u wa nguma za dzinaro. Fuokole na ufusamehe dambi zehu kwa ut'u wa dzinaro. Kwanoni mataifa gambe, ahiko ye Mulungu wao? Nahuzhone na matso, na vimanyikane kahi za mataifa kukala unarihiza kisasi cha milatso ya ahumiki a kwako iriyomwagika. Kuugula kwa ao afungwa nakukufikire. Kwa nguvu za kwako nyinji, waokole ao mariohukumiwa kufa. H'ewe Bwana, garihize mataifa jirani k'ana fungahe, kwa ut'u wa mahukano marigokuhukana nago. Na siswi at'u a kwako, ng'ondzizo uzirisazo, fundakushukuru kare na kare, fundakulika kula kizhazi hatha kizhazi.